An aweyl herwydh Sen Luk, chaptra 1, gwersyow 39 dhe 56. Y'n dydhyow na Maria a sevis, hag eth gans tooth bys y'n ugheldiryow dhe sita a Juda. Ha hi a entras dhe ji Zakaria, ha ri dynnargh dhe Elisabeth. Ha pan glewas Elisabeth dynnargh Maria, an babi a lammas yn hy brys. Hag Elisabeth a veu lenwys gans an Spyrys Sans, hag a armas gans kri ughel. Benigys os ta yn mysk benenes, ha benigys yw frut dha vrys. Ha prag yth yw hemma grontys dhymm, may teffa mamm ow Arlodh bys dhymmo? Rag ot, pan dheuth lev dha dhynnargh dhe'm diwskovarn, an babi a lammas y'm brys dre joy. Ha benigys re bo hi neb a grysis y fedha keweras dhe'n pyth a veu derivys dhedhi dhyworth an Arlodh. Ha Maria a leveris, Ow enev a veurha an Arlodh, ha'm spyrys re omlowenhas yn Duw ow Selwyas. Rag ev re viras war iselder y vaghteth ev. Rag ot, alemma rag pub denythyans oll a'm galow benigys. Rag ev, neb yw galosek, re wrug taklow meur ragov, ha sans yw y hanow ev. Hag yma y dregeredh war an re na a berth own anodho, a henedh dhe henedh. Ev re dhiskwedhas nerth a'y vregh, ev re skollyas an re wothus yn tybyans aga holon. Ev re dewlis an re ughel dhyworth aga esedhva, ha re dhrehevis an re uvel. Ev re lenwis an re nownek a bythow da, ha'n re rych ev re dhanvonas dhe-ves, gwag aga diwla. Ev re weresas y was ev Israel, yn kov a'y dregeredh ev, kepar dell ambosas dh'agan hendasow, Abraham ha'y henedh bys vykken. Ha Maria a drigas gensi ogas ha tri mis, hag ena eth tre. An nessa hymna dhe gana, an karol dhe gana, a vydh hymna Yn kler dhe hanter-nos y teuth, It Came Upon the Midnight Clear, y tethys omma war an bolla ma. Aweyl herwydh Sen Luk, chaptra 2, gwersyow 1 ha 3 dhe 7. Y'n termyn ma, erghys a veu gans Caesar Augustus may fe niverys pub huni dh'y dre y honan. Yndella Josef eth a-dhyworth Galila, a'n dre Nasara, bys dhe ger Davydh, Bethlehem henwys, hag ena dhe vos niverys gans Maria y wreg, esa owth omdhon. Hag ena ow triga y teuth dhedhi hy thermyn, ha hi a dhinythis hy mab kynsa genys, ha'y vaylya a-derdro ha'y worra yn presep, rag nyns esa le y'n hostel. Hag ena y fydh gwariys ragon ni ilow war an krowd. Hag yma omma dhe glewes, y fydh yn kynsa ton, y fydh Lemmyn lavar dhymm, a Varia hweg, a-wosa henna y fydh Dons Hungarek gans Brahms, hag ena An Den a Ergh. An seythves dyskas, an aweyl herwydh Sen Luk, chaptra 2, gwersyow 8 dhe 17. Hag y'n keth pow na, yth esa bugeledh trigys yn-mes y'n gwelyow, ow kwitha aga farys dres nos. Hag el an Arlodh a omdhiskwedhas dhedha, ha golowyjyon an Arlodh a wrug dewynnya a-dro dhedha, ha lenwys ens a own bras. Ha'n el a leveris dhedha, Na berthewgh own, rag ot, my a dhora dhywgh nowodhow da a veur lowena, hag a wra dos dhe'n bobel oll. Rag dhywgh hwi yma genys hedhyw yn sita Davydh Selwador, neb yw Krist an Arlodh. Ha hemma a vydh arwodh dhywgh, hwi a wra kavos an babi maylys gans kwethow maylya, hag a'y wrowedh yn presep. Hag y'n keth prysweyth na, yth esa gans an el bagas bras a'n lu nevek ow kormola Duw hag ow leverel, Gordhyans dhe Dhuw y'n gorughella, ha war an nor kres yn mysk tus a bleg dhodho. Pan eth an eledh dhyworta bys yn nev, an vugeledh a leveris an eyl dh'y gila, Gwren ni mos dhe Bethlehem, dhe weles an dra ma a hwarva, dell wrug y dherivas dhyn an Arlodh. Hag yth ethons yn unn fyski, hag y kavsons Maria ha Joseph ha'n babi, esa a'y wrowedh y'n presep. Ha wosa i dhe weles an dra, i a dherivas an pyth re beu leverys dhedha a-dro dhe'n flogh ma. Ha pubonan a glewas aga derivas o sowdhenys glan orth an pyth re bia leverys dhedha gans an vugeledh. Lemmyn kenyn war-barth an nessa karol, a vydh karol dewis dhe skrif Thomas, 62, Pan wre bugeledh gwitha eyn. An ethves dyskas yw skrifys y'n Aweyl herwydh Sen Matthew, chapter 2, gwersyow 1 dhe 12. Lemmyn Jesus pan veu genys yn Bethlehem a Juda, yn dedhyow Herod an myghtern, y hwrug dos tus yn Jerusalem, kolyogyon, ha govyn, Ple'ma ev neb yw genys myghtern an Yedhewon? Rag ni re welas y steren y'n howldrevel, ha deuven ni dh'y wordhya. Pan glewas Herod henna, disesys o ev, ha ganso oll Jerusalem. Ev a guntellas pennow an oferysi ha tus lien an bobel, ha govyn orta py le y fedha genys an Krist. I a leveris dhodho, Yn Bethlehem a Juda, drefen bos yndella skrifys gans an profet. Ty, a Bethlehem yn tir Juda, nyns os an lyha yn mysk rewloryon Juda. Rag a-dhyworthis y hwra dos hembrenkyas, neb a wra rewlya ow fobel Israel. Ena Herod a's danvonas dhe Bethlehem, ow leverel, Ewgh, hwilewgh yn tiwysyk an flogh, ha kettel vo kevys genowgh, danvenewgh dhymm ger may hylliv vy ynwedh mos dh'y wordhya. I, pan glewsons an myghtern, eth war fordh, hag awotta an steren re welsens y'n howldrevel ow mos a-dheragdha, bys pan wortas a-ugh an le mayth esa an flogh. Pan welsons an steren, meur o aga joy, ha wosa mos a-ji, i a welas an flogh gans Maria y vamm. Omblegya y'n dor a wrussons, ha'y wordhya ev. I a igoras aga fardellow, hag offrynna rohow dhodho, owr hag ynkys ha myrr. Omma y tiwedh an ethves dyskas. An Aweyl herwydh Jowan, chapter 1, gwersyow 1 dhe 14. Y'n dallethvos yth o an Ger, ha'n Ger o gans Duw, ha'n Ger o Duw. Y feu y'n dalleth gans Duw. Dredho ev y feu gwrys puptra. Hebdho ev nyns esa travyth. Ynno ev yth esa bewnans, ha'n bewnans ma o golow dhe vab den. An golow a dhewynya y'n tewlder, ha ny ylli an tewlder y dhifudhi. Yth esa den a veu danvenys a Dhuw, Jowan y hanow. Y teuth avel test ow tustunia dhe'n golow, rag may kryssa oll dredho ev. Nyns o ev an golow y honan, dustunia a wrug dhe'n golow. Yth o henna an golow gwir, hag a wolow seul a dheffo a-berth y'n bys. Ev a dheuth y'n bys, an bys a veu gwrys dredho, mes ny'n aswonis ev an bys. Ev a dheuth dh'y dus ev, mes y dus ny'n degemeras mann. An Ger a dheuth ha bos kig, hag a driga genen, hag y hwelsyn ni y wolowder, golowder a'n par a'n jeves mab unik a'y das, leun yw a ras ha gwirionedh. Amen. Kenyn lemmyn, ytho, hymna niver 38, Karol Sen Day, ytho kenyn.